Chapta ma 38. Nyo bino bedo i sano woni ni Juda okadho piny wok gi jomin pere. Nyo owire iye bong ja Adulam moro ma nyinge pere obedo Hira. Nyo Juda oneno kenyo nyar pa ja Kanaan moro ma nyinge pere obedo Shua. Nyo go otero go nyo okadho iye bong go. Nyo go onywoyo nyo onywolo wode. Nyo go olwongo nyinge pere Er. Bende go onywoyo roman. Nyo onywolo wode. Nyo go olwongo nyinge pere Onan. Bende go fod roman onywoyo, nyo onywolo wode, nyo olwongo nyinge pere Shela. Nyo ido go tie i Chezib i sa ma go onywolo go. Nyo Juda olimo bwong ri Er, janywa pere, ma nyinge pere obedo Tama. Nyo Er, janywa pa Juda, obedo jakak i swat pa Jat. Nyo Jat oneko go. Nyo Juda owacho bong Onan, Kadh iye bong bwong pa omin perin, nyo inywomi go, nyo ia malo dis ri omin perin. Nyo Onan ong'eyo ni dis kila bedo apere. Nyo bino bedo sano go otieko kadho iye i bwong pa omin pere, nyo go onyoyo jip kwom piw, we ni go oripi miyo dis bong omin pere. Nyo gino ma go otimo oriwo Jat, ro gino go oneko go bende. Onyo Juda owacho bong Tama, nyarit pere, Dong'i sano ibedo nyabweng' i ot pa ba perin, tundo sano Shela wod paran otieko dongo. Ro pir go owacho, Nyabe go nyalo tho bende paka jomin pere. Nyo Tama okadho, nyo obedo i ot pa ba mere. Nyo i nyo pa sa, nyar pa Shua, bwong pa Juda, otho, bende Juda ido otieko limo bib. Nyo okadho malo bong i ji ma lielo rombo pere i Timnath, go kod wat pere Hira ja Adulam. Nyo owach gime bong Tama sano iwacho, Neni, ba it perin nyaka okadho malo bong i Timnath olieli rombo pere. Nyo go olunyo nanga pere pa nyabweng' wok go. Nyo oumere gi vana bende orwekere. Nyo obedo i kama oyawere, ma ido tie chegini dhoyo ma kidho bong i Timnath. Ro pir go oneno ni Shela ido otieko dongo, bende komi go bong go obedi bwong. I sa ma Juda oneno go, go oparo ni go obedo lunt. Ro pir ido go oumo fwang' pere. Nyo go owire bong go i chegini dhoyo. Nyo owacho, Kadhi koro akwayo in, yei an abini iye bong in. Ro pir go koniang' ni go obedo nyarit pere. Nyo go owacho, Ikidho miyo an ang'o ni inyal bino iye bong an? Nyo go owacho, Ala dhiro rin nyadiel wok i kenj. Nyo go owacho, Iripo miyo an nyeth, ma ala dong' gine tundo sano itieko dhiro nyadiel no. Nyo go owacho, Nyeth ang'o ma imito ni amiyi in? Nyo go owacho, Sum perin kod ruch perin kod lus perin ma tie ching perin. Nyo go omiyo gime bong go, nyo obino iye i go. Nyo go onywoyo wok go. Nyo go oayo. Nyo okadho woko. Nyo onino chegini vana pere wok go. Bende oroko nanga pa kabweng' pere. Nyo Juda odhiro nyadiel i ching pa wat pere ja Adulam, ni ojoli nyeth pere wok i ching pa dhako, to go konwang'o go. Onyo go openjo nyicho ma tie thu no sano wacho, Lunt tie kune, ma ido tie i kama oyawere ka, i chegini thenge pa dhoyo? Nyo jo wacho, Ongoye lunt i thu me. Nyo go ogik bong Juda, nyo owacho, Akinyal nwang'o go. Kod bende nyicho ma tie thu no jo wacho ran ni ongoye lunt i thu me. Nyo Juda owacho, Go ripo limo nyadiel me ma amiyo go, we ni walimi kwot wi. Neni, atieko dhiro nyadiel me, nyo ikinwang'o go. Nyo bino bedo sano dwe adek otieko rumo ni owach ri Juda sano iwacho, Tama nyarit perin otuko lunt. Nyo bende neni, go nigi nyathi ro luno. Nyo Juda owacho, Keli go woko, bende yei wawang'i go. I sa ma okel go woko, go odhiro bong ba it pere sano wacho, Nyach me ma gime obedo apere aba nyathi. Bende go owacho, Binyi akwayo in, gime obedo apang'a, sum kod ruch kod lus? Nyo Juda ong'ebo gino, nyo owacho, Go nigi uju loyo an, ro pir akimiyo go bong Shela wod paran. Nyo go komedo ng'eyo go roman. Nyo bino bedo i sa pa tuny pere ni neni, rut ido tie i nyiyi pere. Nyo bino bedo sano nyaka go tunyo, ni nyathi achel oketho woko ching pere, nyo bwom olimo thal ma nyaremo, nyo otweyo kwom ching pere sano wacho, Me ama obino woko marapena. Nyo bino bedo sano nyaka go oywayo iye ching pere ni neni, omin pere obino woko, nyo go owacho, Nyaka iture woko nedi? Chei me obedi kwom in. Onyo ameno olwong nyinge pere Farez. Nyo sano go otieko wok, omin pere bende obino woko, ma ido nigi thal ma nyaremo kwom ching pere, nyo olwong nyinge pere Zara.